Jam hiiri mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto bela, jamma bela wona laccire sanu sahangela. En ngarti haa hannde jokkude deftere Ñaawoore nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi ko Daarol Hammadi Suleka. Arɗo Paate Ka naywi, yantude heen o sellaani. Haalooɓe pulaar ene mbiya mawngu tan yoni rafi. Arɗo noon nawdi ko geɗe ɗiɗi fof. So goonga, o naatani ronkidde laamaade, ngati rafi makko o fuɗɗiima ɓooyde. Saare Farinaaɓe puɗɗiima haalde haala arɗo. Ɓe puɗɗiima miijaade jappeere wuro ngo. Ɓe mbiya jooni kay yo ɓe pattan haa arɗo jokkito, ɓe piila goɗɗo. Ɗoon ɗo omo wuuri, ɓe mbaawaa waɗde ko luuti mo. Woni caɗeele maɓɓe noon, ko hol mo ɓe piilata? Galle arɗo jogoraani ɗaccude dono. Ɓiɗɗo gooto mo arɗo dañnoo, mo nawnoo Ndar to janngirde ɓiɓɓe laamɗo, maayiri ko cagataagal. Hammadi wirniima, ɓe nganndaa battane mum. Gila jooni yimɓe ɓe puɗɗiima feccaade. Ɓe heen mbiyi yo galle Kan Hanɓe totte lefol ngol. Eɓe njanngi, eɓe paami, ko kamɓe ngoni almameeɓe jama e juma kala. Waawɓe ardaade njuulu moƴƴini, ndonkata ardaade nguurndam peewno. Heddiiɓe ɓe mbiyi alaa. Kan Hanɓe ɓe kay, yo keedno tan to juma e jama. So ɓe nawdi heen laamu, ɓe keewat semmbe e doole, haa ɓe ɓurta juuɗe. Jooni kay, yo ɓe ƴeew tan kala neɗɗo peewɗo, nuunɗuɗo, keewɗo duuɓi seeɗa, mo teskaaka e mum njibiniigu walla hinnde, ɓe piila mo. Ɓe ɓeydi heen wonde galle gooto tan, ko galle gooto tan jogoto almamaagal walla arɗoyankaagal, ɓeydata so wonaa caɗeele, kam e pooɗe nduure. Kala jannguɗo, paamɗo diine, ina foti waawde wonde almaami. Kala nuunɗuɗo, peewɗo, ina foti waawde wonde arɗo. Ɓe mbiyi hay Haami Mawɗo Ba maayi, sinno omo tawanoo oɗo fiyaaku, ma o haalan ɓe heen ko deeƴere hakkille. Ɓe ciftini adiiɓe ɓe wonde yo ɓe tesko battondiral gite hakkunde Kan Hanɓe e Kaakaaɓe. Tee ɗum ina duumi haa jooni, ronkaama yo notto. Ɗum addani ɓe loode e famɗude doole. Kan Hanɓe ɓe mbiyata ko ɓe toorooɓe, ko kamɓe tan kaandi e juulnude e ardaade juma e jama. Kaakaaɓe ɓe mbiyata ko lawakooɓe, ko kamɓe ɓuri haandude e jappeere laamu. Ɗum ɗo addino e sahaa gooto hay baylugol jettooɗe maɓɓe. Ɓe mbattino tan kala jiɗɗo wontude toorooɗo, wiya yettetee ko Kan. Kala jiɗɗo wontude lawake, wayla yettoode mum, o watta Ka. Ndeke hinnde ko yettoode, almamaagal kam e lawakaagal ko yettoode, wonaa mbawka. Ɗo Mawɗo Ba ina heewno wiyde, e ndaw ko haawni. Mbiɗon Kan, Ka e Jallo ko gootum. Ngati oɗo cakkitiiɗo jibini ɗiɗi adiiɓe. Caggal ɗum nduttiɗon, mbiɗon on ngonaa gootum. Sabu tan wone mon jannguɓe diine, heddiiɓe ɓe njanngaani. Sabu kadi wone mon laamiiɓe, heddiiɓe ɓe ko laamaaɓe. Ɗum kam mbiɗon weñondiraani. Neɗɗo jibinee ina yettee Ka, o watta yetteede Kan so mawni. Walla o jibinee ko Jallo, o watta Ka so hellifaama. Kala gooto e mon so welaama, wonta goɗɗo to bannge yettoode. Onon noon son ngonaani gootum, hol wonooɓe gootum? Mawɗo Ba jala ɓe, kamɓe fof ɓe njala, ɓe ngaccira noon haala makko ka. Ɓe caloo miijaade e makko. Ko Salif Jallo noon ɓurno soobaade e baylugol jettooɗe ɗe. O wiyatnoo ko sukaaɓe makko fof njettetee ko Ka. Ɗum ardunoo ko innirde mo afo makko gorko, sehil makko Suule Ka. O wiyi hay gooto woto foof heen Jallo. Hankadi o watti yettude sukaaɓe makko fof Ka. Hay kanko e hoore makko boom, heen sahaaji so naamndaama yettoode makko, so Saare Farinaaɓe tawaaka, o wiyatnoo ko Ka. Ngal ɗo battondiral gite e ngol ɗo calogol wonde gootum addi jiiɓru mawndu no feewi e wuro ngo. Watti tan kala heen ko won heen ƴefti ko faati e wuro ngo, hay sinno ko ko moƴƴi, heddiiɓe ɓe piltina mbeddo ladde. Ɗum ɓeydi fitina, hare, luural e duko haa wuro ngo waawaano dañde ko moƴƴi. Heen gooto fof ina wiya alaa ko woɗɓe ɓe ngoni. Ɗum ene jeyaa e ko addani ɓe fooleede. Jooni ko tuubakooɓe laamii ɓe. So wonaano tuubakooɓe ne, ma woɗɓe laamotono ɓe, ngati ɓe ndendaani, ɓe mbaɗaani ko ɓe gootum. Chef de cantonyaagal ɓocciti mamaaɓe sabu ɗum. Haalooɓe kaa ɗoo haala noon no ɓuri heewde, te ɓe puɗɗiima nananeede. Kono Alassane Racine Kane e yimɓe seeɗa wondiiɓe mum puɗɗiima yiilaade yimɓe ɓe ina pomta hakkillaaji mumen. Ɓe njehi haa ɓe mbaddi e jooɗaniiɓe tuubakooɓe ɓe maalde. Ɓe kawri wonde kala tan nde arɗo Paate maayi, ɓe piilata ko Alassane Racine Kane, walla ni ɓe potaani fadde haa o maaya. O foti ko folleede gila jooni, ngati o natti waawde jogaade e rondaade lefol jappeere wuro ngo. Ɓe mbii wonde so Alassane fiilaama, ma o jaɓan tuubakooɓe ɓe kala ko ɓe njiɗi. Jooni Alassane e wondiiɓe mum alaa ko pewjata so wonaa yiɗde follude arɗo Paate. Ceerno Aliou Racine Kane tinaani ɗum hay huunde. Kala potannooɗo ñohande mo ɗum, Alassane heɓi ɗum, fodani ɗum jawdi walla waalo. Alassane Racine Kane ina anndi tigi wonde so mawniiko tini maalde makko nde, nde wonataa. On ko ceerno, te kala ko dañi e aduna ko almamaagal ɓurani mo, jannginde deftere e sariya Allah o. O haajaaka laamu, wonaa jawdi walla leydi waalo. Hay huunde e ɗee ɗoo geɗe ittaani hakkille makko. Ko ɗo o seerti e miñiiko. On kala ko dañi ko jawdi ɓurani ɗum. Alaa ko yiɗiri laamaade so wonaa hawrindina leydi waalo. Omo yenana wonde so jooɗiima e dow jappeere wuro ngo, o jooɗoto ko e dow leydi waalo. O jooɗoto ko e dow jawdi njahoori. O jooɗoto ko e dow ngalu ngu gasataa, huuɓataa. Hannde tan omo jogii leydi waalo keewndi, ngati ko ɓuri heewde leydi Hammadi woni ko e juuɗe makko. So Saare Fari fof wonti e juuɗe makko, alaa mo ronkata waɗande walla mo ronkata rokkude leydi waalo. Kala ko arɗo Paate salinanoo tuubakooɓe, kanko ma o jaɓan ɓe ɗum. Chef de canton maɓɓe o, hono Amadou Ly, ɗaɓɓiriino arɗo Paate ɓeydude lempo wuro ngo, kono on jaɓaani. O wii so fuur fof ɓeydaani lempo, kanko o wonaa ɓeydoowo hay fiftin. Ɓe mbii mo wuro makko ina alɗi. O wii ɓe alaa ko nafata, o waɗataa ko heddiiɓe mbaɗaani. Ɓe ngacciri noon haala ka. Nde ko chef de canton tan e hoore mum inndunoo ɗum. Alassane Racine Kane e wondiiɓe mum kaaldi e chef de canton Amadou Ly. On meeɗaani weldude arɗo Paate. Omo guurani mo no feewi, sabu arɗo jaɓataa haala makko walla feere makko so wonaa naamndoyii commandant cercle. Ko ɗum waɗi omo sikkitinoo wonde tuubakooɓe ɓe njiɗi ko follude mo, lomtina arɗo Paate, walla ɓe polla galle maɓɓe e chef de cantonyaagal, ɓe totta galle arɗo Paate en. Ɗum noon, kanko o jaɓataa ɗum. Kamɓe ko ɓe Liiduɓe, ɓe ɓuri ɓallaade ko Kanhanɓe. So laamu Saare Fari wonti e juuɗe Kanhanɓe, kala ko fewti ma ɓennu. Ko ɗum waɗi o hawri Alassane e feere mum. O wii ɓe woto ɓe kaalan hay gooto, yo ɓe nanngu ñalngu tan, ɓe nodda batu, ɓe polla arɗo. E oon sahaa, ɓe mbiya wonde ɓe kawri e fiilde Alassane. Kanko ma o dara heen no fotiri, haa ɗum tabita. Alassane Racine Kane e wondiiɓe mum nanngi ñalngu. Ɓe njaggi ñalawma alkamisa. Ceerno Aliou Racine Kane tinaani, alaa ko haali arɗo. Tabalde fiyaama, yeynaama. Ɓe mbiyi ɓe njogii kabaaru tiiɗɗo mo ɓe njogori haalande Saare Farinaaɓe. Piyoowo tabalde o noon jaɓaano. O wiino ko yeynataa hay batte, ɗoon ɗo yamiroore ummoraaki to arɗo. Alassane fodani mo lowre waalo kañum e ñalnge duuɓi 2. Malal jaɓi. Allah e makko weltaade, o fii tabalde nde ko subaka talaata. Caggal ɗum, o soori wuro, omo wiya, "E hey mon Saare Farinaaɓe, e hey mon banndiraaɓe tedduɓe, keɗe-ɗee mi haala noon, ko jam tan noon, yo Allah ɓeydu jam. Alassane Racine Kane wii on e yamiroore chef de canton Amadou Ly, wonde ɓe njogii kabaaru tiiɗɗo paatuɗo e wuro ngo. So yimɓe njuuli takkusaan, enen fof kawren lekkel jama. Hoto mo waasi arde, hoto mo wii nanaani. E hey mon banndiraaɓe, ko nulal wonnoo, mi yettini. Nelal noon ko bakkal, mi wakkitiima ngal." Malal wiino ko yo ɗaccu haa alarba, o waɗa jeeyngal. Kono ko weltaare heɓi mo, haa o waawaa muñaade. Yimɓe ɓe nani jeeyngal. Ɓe pandi alkamisa e ko Alassane Racine Kane e chef de canton mum njogori habrude ɓe. Yimɓe heewɓe paami kabaaru o ko fiyaaku arɗo, ngati ina ñoheteno gila ko ɓooyi. Alassane Racine Kane nani tabalde nde e jeeyngal ngal, kono hakkille makko fayaani e ñalawma no ɓe mbiino yo ɗum waɗe. Jooni alaa ko miijoto so wonaa haala ko jogori haalande yimɓe ɓe e no jogori follirde arɗo Paate. So miijiima laamu ngu tan o welto, o moosira ɓernde. Jooni o yiyata, o nanata so wonaa ko faati e laamu, e laamuyankaagal. O miiji wonde mo waylu tiitoonde arɗo fari, o watta almaami ferɓe. Arɗoyankaagal haɗata ko e arɗo paate ka. Ko almameeɓe ɓe mbanno deeniyankooɓe ko, ko ɗum o jogori waɗde arɗo paate so Allah jaɓi. Jeynaba Racine Kane. Omo jooɗii les ɓuuɓri huɓeere makko, wonnoo ko hedde takkusaan les. Omo muurni kaaliyel ɓalewel. O gasni juulde takkusaan ko ɓooyi, kono o ronki ummaade ɗo jooɗinoo. O gasni wirdude ne. Omo huufi kurus makko, omo hucciri funnaange. Omo rungti mbuuɗu naange. Omo miijoo ko gasata. Omo lawñiti gite. Omo futtini ɗe, kono o yiyataa. Alaa ko o yiyata so wonaa ko o tinata. Jeynaba Racine Kane wumi. O halji. O woyi haa gonɗi makko natti yuppaade, maa mbiya gonɗi ɗi ɓeeɓi. Jooni alaa ko o yiɗi so wonaa maayde, o sawndine baammum Hammadi. O yinnoo ko so maayi, bajjo makko ubba mo. O yinnoo ko Hammadi makko feewna maayde makko, kono omo sikki o jogoraani dañde ɗum, ngati oon hannde limtetee ko e wuurɓe waasaaɓe. Nguurndam ɗam o wuuri hannde ɗam, hay maayde ɓuri ɗum. Hammadi makko majji, kanko o wumi. Joom galle makko arɗo naywi te sellaani, ɓooyataa o ronkita laamaade te o alaa dono. Alaa ko rewɓe makko njibini so wonaa rewɓe meeɓe. Jooni kay galle fusi, laamu boni. So neɗɗo ɗaccaani ɓiɗɗo gorko dañaani dono. Añɓe koye pewnitiima e galle kaakaaɓe. Jeynaba Racine Kane ejaani hay batte e maalde nde mawni ko gorko fewjanta joom galle makko. Kono e oo ɗo kihiiɗe ɓernde makko nde inan tan taƴa. Gila tabalde nde fiya, jeyngal waɗa naane subaka, omo eje huunde nde o anndaa ko woni. Omo tini e ɓanndu makko ndu fof, huunde nde o weyri tinde gila kihiiɗe nde o hatti Hammadi makko. Ko kihiiɗe talaata wonno, jooni kadi ko kihiiɗe talaata. Joyi joyi fof o ɗeŋƴo, o wayno noortooɗo noddaango wiyango Jeyna Booy. O artira hakkille makko, o yiɗa falkisaade ɗum, kono o ronki. Omo sikki ma taw jooni o woni koye haangeede. Omon tan miijoo ko gasata. Omo haalda e hoore makko, omo wiya, "Jeyna Booy." Ndaw ko mbayru mi nande, "Jeyna Booy." Ma taw ngonmi koye hoyɗude. Ɗum waawaa wonde goonga. "Jeyna Booy." Ndaw ko mbayru mi nande. Ɗum foti duuɓi mbayru mi nande ɗum. Duuɓi 14, duuɓi 20, 30. So Allah mi anndaani. Jooni Jeynaba yiɗi ko huunde wootere, ɗum woni maayde. Sinno mo waawno yiide Jaraayiilu e gite makko, ma o welnoto mo, mbele ma oon fooftin mo e ɗee ɗoo lepte aduna ɗe woni hannde ɗe. Kono addi bone ko oon yiyata ko, nanata ko. Oon ko nde welaa arata, kono o welaa o ardata. Alaa ko neɗɗo waawi heen. Oon noon de ina fotnoo yurmaade mo, kanko nayeejo, gumɗo, ɗamtindiiɗo yiidude bajjo makko. Jara, ma taw Jaraayiilu alaa ɓernde yurmeende. Jaraayiilu jibinaani, ko ɗum waɗi o waawaa faamde jibinɗo. Ɗo jooɗinoo to gootel gila takkusaan, omo miijoo ko gasata tan, haa Jeynaba nani gulaali caggal galle wondude e hayyo mo gasata. Kono ina wayno omo nanda heen, "Hammadi arti, Hammadi arti." Jeynaba ummi, dari. O anndaa o yahat, o noottoo e gulaali ɗi, o anndaa o jotto. O yejjiri boom ko gumɗo. O darima. O ƴefti juuɗe makko, o fawi e hoore. Omo fada. Omo heɗo. Gulaali ɗi inan tan ɓeydo ɓallaade mo. O tini jooni, gulaali ɗi ngoni tigi rigi koye nder galle mo woni o. Omo darii haa jooni ɗo gootel, o dillaani, o daalaani. Jooni o nanii bojji sara makko. O nanii ɗekkitaali e piiptaali. O nanii yimɓe no wiya, "Haa gorno." O tini jooni yimɓe ɓe ina taari mo. O anndi ɓe ngoni koye ƴeewde mo. Hol sababu? O anndaa. Kono omo yenana won huunde mawnde, kewnde nde yimɓe ɓe njogori haalande mo ko ɓooyata. Ma taw ko ɓe nanɓe Hammadi makko maayi, ɓe kuli haalande mo hoto yaadude heen. Alaa. Ngati o naniino hayyo, hay sinno ɗum laaɓaani mo no feewi. Ma taw ko arɗo paate woni e kallu laha. Alaa. Sinno ko ɗum wonaa ni geɗe ɗe mbayata. Jeynaba tini jooni kam neɗɗo gooto ina ɓalli mo. Ɓalliiɗo mo elle woni koye woyde. O natti nande bojji, so wonaa bojji neɗɗo gooto o. Heddiiɓe ɓe fof neƴƴi. Neɗɗo gooto o wii, "Jeyna Booy." Hammadi noddiri yummum bojji. Jeynaba jermini. O nootiti e noddaango ngo. Omo wiya e ɓernde makko, "Ɗum ko fuunti. Ɗum waawataa wonde. Alaa. Ɗum wonaa daande Hammadi." Omo fada haa ɗum ɓeydoo teeŋtude. "Jeyna Booy", Hammadi ɗimmiti noddaandu mum wondude e ɓamtude daande ngol ɗoo laawol. Teeŋti, tabiti, Jeynaba haaldi e ɓernde. Ɗoon tan o fetti. O werti juuɗe, o diirani yeeso, o diirani Hammadi. Hammadi ne werti juuɗe, ɓe kawri. Ɓe maɓɓondiri, ɓe koolondiri ngolo. Yumma ko ina wiya wondude e bojji, "Hammadam, ɗum ko aan. Ko aan woni ɗo. Ndeke aɗa wuuri, a maayaani. E Hammadam, e Hammadam, e Hammadam. Hoto ngonnoɗaa?" Hammadi Sule Ka ina jaabo, ina wiya, "Ko miin kay Jeyna Booy." "Hammadam, hoto ngonnoɗaa? A tawi mbiɗa wuuri. E Hammadam. Hoto ngonnoɗaa e Hammadam?" Jeynaba Rasin Kan ina urno ɓiyum, banngeeji fof ina woya. Hammadi ina woya. Wonnooɓe e galle fof ina ngoya. Ƴeewannooɓe e tawanooɓe fof ina ngoya. Arɗo Paate Ka to bannge mum ina leli ɗo gootel. O waawaa ummaade, o waawaa daraade. Omo wiya, "Hammadi Sule Ka, noddanee kam mo gaay. Hammadi Sule, mbiɗon ko Hammadi Sule. Yo ar gaay." Yeeso makko ngo fof leppi ceɓe gonɗi. Kaaw mum Hammadi hono Alasan Rasin Kan. O gooŋɗinaani ko nanata ko, wonaa kay ko yiyata ko e oɗo kikiiɗe talaata. Ɗum waawataa wonde, waawataa laataade. Hammadi artude, alaa. Ma taw kay ko koyɗol. Uldu Buuna suusaa ɗaccude Hammadi arta. On haa ngaka joɓi. Yimɓe galle makko fof ɗuggitiima laawol gootol, payi galle arɗo en ngam laaɓtindaade oɗo kabaaru moƴƴo, belɗo mo moƴƴaani e makko. Caggal hojomaaji seeɗa, ɓiyiiko debbo ɓurɗo famɗude o, biyeteeɗo Maymuna, arti e makko ina doga. On tawi mo, omo heblinoo juulde futuro. On wi mo, "Baabo, baabo, Hammadi Sule arti. Mi yiiri mo gitam ɗe ɗiɗi." On joofi giri mum, o waddi hen. Maymuna jibinaa ko duuɓi jeegom caggal Hammadi. O jibinaa ko kikiiɗe talaata. No hanki jamma mum ni, baam makko hoyɗi ina yiyi hoodere mawnde laaɓtunde, ina siirti rewo, ina fayi worgo. Alasan haalanoyi mawnum hono Ceerno Aliw Rasin Kan. On wi mo, so tawi joom suudu makko dañi ɓinngel gorel, ma ngel won kuɓɓungel, lollungel, ganndangel rewo e worgo fof. Kono noon, so tawi ko ɓinngel dewel, ko huunde mawnde jogori yande e makko, te huunde nde ummortoo mo ko rewo. Huunde nde ina waawi wonde ko moƴƴi, hono no waawiri wonirde ko boni ni. Ngam riiwtude ko boni ko, yo innir ngel Maymuna. Maymuna firti ko malu. E oon sahaa, kala ko yani e makko, wontata ko malu. Tuggi ndeen haa fayi oɗo kikiiɗe, ɓernde ina deeƴnoo. Omo gooŋɗinnoo Maymuna. Maymuna ko ko mali mo. Kono e oɗo kikiiɗe, o fuɗɗiima sikkitaade malu makko ngu. Maymuna habri mo kabaaru mo jogoraani malde mo. Omo yenanaa ɗum no feewi kay. Maymuna meeɗaani mettinde ɓernde makko. Kala ko on waɗi ina weli mo. Hay gooto suusaa fiyde Maymuna. Hay gooto suusaa huɗde Maymuna. Maymuna ina bewani hoore mum. Ko ɗum waɗi haa jooni o suwaa reseede. Kala garɗo wiyata ko yiɗaa. Baam makko wonda e makko e ɗum. On ina heewi wiyde, "Ngaccee malaaɗam o. Hoto mo mettini ɓernde makko. So ɓernde makko metti, ɓerndam mettat." O anndaa wonde Maymuna ko kulol walla ko korsa. Hannde noon kam, Maymuna habri mo bone. Alasan Rasin Kan anndi huunde nde ko goonga. Gulaali gulleteeɗi galle arɗo en ɗi ko gartugol Hammadi Sule Ka. Kono wonaa maayde arɗo, hono no miijorinoo adan ni. Adan nde o nannoo gulaali ɗi tan, o wiyi e ɓernde makko gasi, arɗo jokkitiima, yande hawri e tellaade. O welti, o moosiri ɓernde. Jooni noon, o anndaa ko waɗata, o anndaa to fayata. Jooni wonaa tan o weeji, kono kadi maalde makko nde o fewjunoo e follude arɗo boni, ngati dono dañaama. Ɗoon tan o siftori tabalde e jayngal naane subaka. O wiyi e ɓernde makko, "Woy heege yo, ndeke hannde ko talaata. Alla firti o malal mo malaaka." So tawi ko goonga, omo jogori hoyde koyeera ka waawaa jaŋtanaade hay gooto. O anndaa fof ko wiyata banndiiko debbo. O anndaa fof ko jogori wiyde saare farinaaɓe. O yeeyi baaɗiiko ngam jawkal aduna. Alaa. Ɗum kay, hay gooto tawetaake ɗum. Hay maayde ɓuranta mo ɗum. Jooni noon, hol feere? O miijii waɗde geɗe tati. Heen geɗel gootel ko yo yaltu wuro ngo walla falnde nde fof no wooruno, ko yaawi gila gite makko ɗe laaɓdaani nayi e gite baaɗiiko. Kono o miijii ɓesngu makko, caggal makko. O riiwti ngooɗo miijo. Geɗel ɗimmel ngel ko yo daro, o fellita, o yedda haa daro e naange, o eto fennude Hammadi. Ɓayri oɗo waawaa addude seede mo ina tabitina haala mum. Ngooɗo miijo noon ina deeƴi seeɗa e hakkille makko. Geɗel tataɓel ngel ko yo waɗ feere o wara baaɗiiko gila jooni ko yaawi e oɗo jamma payaaɗo. E oon sahaa, huunde nde ma niɓɓit, te maalde makko e follude arɗo ma ɓeydo teeŋtude. Ngooɗo miijo fooli miijooji makko ɗiɗi gadani ɗi fof. O hayti heblanaade futuro. O naati nder suudu makko, o ƴefti laɓi makko njuulaawi, o sinndi, o felliti yiiloyaade gooto e maaldiiɓe makko ngam seynude miijo makko ngo. O daɗi haa tiiɗi. Omo anndi jooni yimɓe galle makko ɓe fof ngoni ko to galle arɗo en, te ɓooyat haa ɓe ngarta. Hay ɓiyiiko gartunooɗo o ruttiima toon. Ndeen Alasan Racine Kane fayi damal galle mum ina moyla tan, haw waɗde baaɗiiko renku. Ɓernde makko wiyi raw. Oon wiyi mo wondude e mooso jalkiso. Hammadi wiyi mo, "Ɗum ko kaawiraaɗo tedduɗo o ne?" Alasan jaabaaki. O wiyi omo taaro, omo ɓenna. Hammadi fali kaaw mum. O dari. Hammadi dari, ɓe kuccondiri. Hammadi ina ƴeewa kaaw mum, kono oon jaɓaani ƴeewde mo. Ko kulol, ko kersa, ma taw ko ɗiɗi fof. Alasan wi, "Baaɗam, ɗaccam mi yawta. Mi addoto Allah e balɗe ma de. Ko jooni kay wonata." O hulɓini mo, Hammadi hulaani. O bosaani ɗo darinoo ni. Hammadi heɓɓiri wi, "Njawra, mate ko lahar paaɗa." Hammadi ina haalda teeyre e deeƴre. O ɓeydi heen, "Ngaddoɗaa Allah e balɗam, mate ko aan ɓuri mi yaawde junngo." Alasan hoyni baaɗum. O tawi oon ina jiimti e makko. Oon ina nawdi doole e darnde fof. O yenanaa wonde alaa fof ɗo waawi iwrude oon. O felliti ardude bannge jinnaagal. O wiyi wondude ɓamtude daande, "Aɗa boniniidi haa Allah firtu ma. Ko min mbiyata?" O gasnaani haala makko tan, tawi Hammadi darni junngo, waɗi e makko laɓi, o ooli. Oolaango makko ngo yaadi e noddinaali futuro. O wulli no daande makko fotirnoo. Yimɓe ina ndoga, ina ngara caggal. Hammadi ɓeydi ngorki. O ɓeyditi wonngo. Alasan dicci. Nde yimɓe njettotoo, tawi o fukkoyiima e leydi, o yaadaani e wonki. Hammadi dari, jiimi e kaaw mum haa yimɓe ɓe njettii mo. O wii ɓe, "Keɗoɗee, mi haalano on." Yimɓe ɓe mbii, "Tem." Hay mo dilli, hay mo daali. Ɓe ƴefti juuɗe pawi e koye, ɓe ƴefti ɓerɗe mumen moɓɓi kulol. Hammadi jokki. Oɗon nganndi oɗo kippiiɗo ɗo ko kaawam, jiiduɗo e neenam yumma e baaba. Ko kanko kaawam tedduɗo o de yeynoo mi cabaa. Ko oɗo kaawam tedduɗo de haɗnoo mi ndimaagu ma won hannde duuɓi 14. Ko oɗo kaawam tedduɗo de waɗi neenam woyde haa wumi dewus. Ɗum ɗo fof noon yonaani mo, o wi omo addo Allah e balɗam. Ko oɗo kaawiraaɗo tedduɗo woni kersirɗo leñol. Ko kanko woni gacce ɓesngu. Ko oɗo woni jam fanti, jam fii kosam, jam fii dugol. Oɗo woni mo jawkal aduna ɓurani ɗum enɗam aduna. Baɗɗo hono nii noon, ko maayde tan foti wonde ñaawoore mum. Mi ñaawii mo.